Mes asmai prēi Rēinas appin. Stwi ast salā. En salai as widāi pillin, ainuntkawīdan anga turman. Na kittan krantan dīgi ast pils. Nūsai zmānes stalāi. Dirēi en appin. Stwen praplūja laīwan. Gaīlan laīwan praplūja pa Rēinas appin. Na kittan krantan ka nika aūga. Mazzi būtwei winigeinai. Kits krants ast en kupsīnu. Ast spārts rikīwisku.